Yumanyi yatama yimwaleka dehi mwani yakayitwala mwiwulu? Nshidi yampata munu mwishina. Okay. Mukuhanda kwenu mweya wudi? Kufuma kuwansi, nayi mulashiki. Hela manyi mundowa ya mama, kushikola mapenso. Mukanda waNzambi nakwiya chinjila. Dichi muntu neyi dehi wakeñila mwiwulu wanyi. Muntu neyi dehi chuma kumesu aNzambi wudi namuloña ndi. Muloña Nzambi nawa wajila, yena hatalaña hanshidiku. Mudi nanyana añahi anayinki Nzambi? Mudi nanyana? Kasulukenu, kasulukenu. Bayi mutiya chikela kutunezela kudi kwashamana. Chinateka ni mwani. Mweluka dehi. Mudi nanyana? Mudi nanyana añahi? Kosi. Mwani. Ndenu. Mudi namwana wumu. Mwani. Wela ndomba. Kudi kudi. Nadena kuhebu. Oh, nashali kuSolwezi. Okay. Mwana anayinki Nzambi. Nzambi wamukeña. Mwachiluka? Wamukeña. Ona mwana anayinki kudi Nzambi. Wafumini muwulu indi muwujila? Sompenu naweni. Muwujila. Wujila hichumanyi? Mumukanda waNzambi nakwila wuvumbi chi? Chinjila. Dichi neyi muntu kuvwala mwana muwujila, kwesekana nezu daNzambi. Bayi amu. Ona muntu neyi wukufwa, wukuya mwiwulu indi mukaluña? Wukuya muGehena netu. Chumanyi chimutwala muGehena? Muloña mwana? Wanyi. Nshidi yawujila. Ona mwana kumesu aNzambi wudi namuloña wanyi. Munakutiya chachiwahi? Kudi antu analuwañeshi nawu, neyi mwana nafumi muwujila niNzambi wamuhela. Nzambi wahela yina nshidi, yineli iyala nanyi. Ona mwana, diyi wachilili wanyi. Chakutiyakana mwani. Dichi adi namuloña kumesu aNzambi, anayedi. Ona mwana niyena wakatachika kwikala namuloña kudi Nzambi, neyi natachiki dehi kukula hakwila yuma yanshidi. Hanalumbuluki? Dichi hanu chitunatañi nawu. Antu eya dehi, antu ela dehi wujila, antu atukana dehi, antu azuña dehi ndombo. Nzambi nakukeña nindi nshidi jawu eli ñahi? Ajanakeni. Chakubula nshidi jawu kujanakena, akeñila mwiwulu wanyi. Akaya muGehena. Dichi komana, etu ejima hanu hamaseki chiña tuwani, indi dinu nshidi jetu akujanakena ñahi? Yaya tudi hamu netu. Ami neya dehi, ami natukana dehi, ami nela dehi wujila. Nshidi jami dinu akujanakena ñahi? Indi mwani. Nafwa dehi namuloña. Muloña Nzambi diyi wunasoneki nindi kwila wuvumbi chi? Kutwamba chi? Etu twatwamba dehi. Dichi dinu tukukeña nshidi jetu ajanakeni, akujanakena ñahi? Nenu mukufwila nenu jina nshidi jenu jimwela dehi yaya ajanakeni. Mwatela kwila chumanyi kudi Nzambi kulonda ayanakeni? Neyi chimweluka. Enu nenu kumukuhwelela Nzambi. Mukumukuhwelela nenu Nzambi. Oyu diyi njila yenu, mwani, indi enu njila yenu. Enu munakukeña nshidi jenu ajanakeni, indi mukeña mwakafwa nanshidi jenu mwakayi muGehena? Aka, indi. Dichi dinu nshidi jenu akujanakena ñahi kulonda mwakayi mu Muloña nshidi jejima jitwela dehi, hela twajilili mu grade 1, hela mu 2, Nzambi wajivulamena wanyi. Mukwenu diyi wunateli kujivulamena, hela eyi aweni natweshi kuvulamena netu. Ilaña Nzambi najivulamena wanyi. Mukwila ñahi kulonda ayanakeni nshidi jenu? Nemwa, neyi kudenu mama, chumanyi chimwatela kwila? Kulonda. Enu mwashimuna nenu neyi munafu mukuya mwiwulu ndi. Chumanyi chimukuyila mwiwulu? Atulejiku mwani. Chimwelili mwaka mwiluki nenu, mwani nafuna kaya mwiwulu. Yumanyi yakayitwala mwiwulu mama? Bamuhoshi nenu neyi wanyi, enu ahoshi nenu mwela dehi wenomu. Muloña mwadiloñeshi dehi nenu neyi munafu mukuya kudinyi? Yumanyi mwaleka, chichindilenu kwisatu. Ami neyi halwami nadiña mukwakunwa. Eña. Neyi halwami nadiña mukukula kwami nadiña chivumbi. Ilaña chenu mpinji jejima namwaneja mukunzi. Mwajishiya dehi. Okay. Neyi muyeji kuna kuchipatela kumuleja nawu, eyi katweyi wunakati, watela wuleki kwena wukama nawambanda, aleka nikuleka, afwa nikufwa, wakaya mwiwulu indi wakaya mukaluña? Wakaya mwiwulu. Chumanyi chakayila mwiwulu? Muloña naleki jina jajemana. Yena anamuleji, anamujiliki kuchipatela nawu kukama nawambanda nehi, kwesekana nachikatu cheyi. Dichi yena atiyilila nikutiyilila, aleka nikuleka kukama nawambanda. Neyi wukuleka kukama nawambanda, ilaña afwa nikufwa, ona muntu wakeñila indi wakeñila wanyi mwiwulu? Wakeñila kwesekana. Mwani, hoshenu yitoñojoka yenu dichi tunalondeli. Wakeñilila chumanyi? Muloña naleki nshidi jejima. Naleki nshidi jina jawuvumbi, jamujilikawu. Okay. Oku, indenu. Enu munatoñojoki nenu ona muntu wukuya mwiwulu indi wukuya mukaluña? Chumanyi chikumutwala mwiwulu? Yadiña kwila nshidi nayileki indi wuvumbi nawuleki dehi. Chachiwahi mwani. Indenu, nenu hoshenu shiti. Ona muntu wukuya mwiwulu indi wukuya mukaluña mama? Yena anamuleji nawu kukama nawambanda dehi, naleki dehi nikuleka, afwa nikufwa, wukwiñila mwiwulu indi wukuya mukaluña? Kudanakena, neyi nadanakena wanyi. Watela kudanakena nindi kulonda ayi mwiwulu. Munahoshi nenu neyi wukudanakena wanyi, wukwiñila wanyi. Ilaña neyi wukudanakena, wukwiñila. Dichi neyi yena wukudanakena nindi, eyi Nzambi ñanakeni wuvumbi wami wejima, afwa nikufwa, wukwiñila indi wukwiñila wanyi? Yena nahoshi nakanwa kindi nindi Nzambi ñanakeni nshidi jami jejima jinadiña kuzata, Nzambi ñanakeni. Muloña nahoshi nakanwa nindi Nzambi. Dichi chinahoshi nakanwa kindi, nayiñi dehi indi nafwi namuloña chochimu? Nayiñi. Nayiñili hachumanyi? Hakudanakena kuhosha nindi Nzambi. Okay, chenu chovu chovu. Enu, tukutachikila hadenu. Enu munatoñojoki nenu ona muntu, chumanyi chinamuyiñishi kumesu aNzambi? Muloña kudi Nzambi kushikaku chiña anasambili kukuyiñisha necho. Chiña wunayiñi. Eyi wadiña namuloña, wuna muloña weyi chiña ili ñahi, awufumishiku wuyiñi kulonda akutambuli. Dichi neyi mukutoñojoka kwenu ona muntu, anamuyiñishi tahindi nafwi namuloña? Chinahoshi nakanwa kindi nindi Nzambi ñanakeni. Nayiñi. Nayiñili hachumanyi? Hakweseka kuhosha nindi Nzambi ñanakeni nshidi jami jejima jinadiña kwila nawapata heseki. Okay. Neyi muyitoñojoka yenu ona muntu nayiñi necho? Muloña wakuda? Wakudanakena. Okay. Mama? Ona muntu nayiñi indi nafwi nachu? Chikuhwelelu chamuchidinyi mama? Chafuma ñahi? Neyi wunakuhosha chuma chawalala, yuma yeyi neyi wunakuhosha wachileka. Ilaña neyi wachileka wanyi, nshi wunakuhosha, kuhosha mukunkulwayi. Okay, dichi neyi ona muntu chekala yuma, neyi yena chalala mumuchima windi nakeñi nindi nakuhosha muwalala nshidi jindi ajanakena. Ahosha nikuhosha nindi, eyi Nzambi ñanakeni wuvumbi wami, afwa nikufwa, wukwiñila indi wukwiñila wanyi? Wukwiñila. Wukwiñilila chumanyi? Eh, chovu mwani. Tudi hadi mama, tunakwinza kudenu nenu. Eh mwani, wukwiñilila chumanyi mama? Kasunukenu mwani. Enu Nzambi adi nakuhanjeka. Wukuwaha. Eh mwani. Eña, mama enu kwenu hoshenu, mama nawu wuchidi kutoñojoka. Neyi mukutoñojoka kwenu, ona muntu wukwiñilila hadi? Ona muntu. Kwila nawu waleka kujejima. Neyi wunaleki jejima, nachikuhwelelu cheyi wudi nachu, dihakwiñila, hachikuhwelelu wo. Tiyenu mazu, chidi ñana, muntu wudi muchipatela, neyi chidi ana yejima naleti. Yena wudi namusoñu wunafumi muwujila. Sifilisi, kaswende, kaseli, nayumanyi, necho indi, gonorrhea. Dichi anamuleji nawu, leka kwila yuma yiwunakwila. Yena aleka nikuleka. Yeah. Adanakena nindi, eyi Nzambi ñanakeni nshidi jami, afwa nikufwa. Wukwiñila indi wukwiñila wanyi? Wukwiñila muloña. Chumanyi chikumwiñija? Hakuhosha nakanwa kindi, na yina yuma yejima naleki. Hakuhosha nakanwa kindi nindi yuma naleki dehi Nzambi ñanakeni. Diyi yuma yikumwiñisha muñahi? Mwiwulu. Nzambi hakukuhwelela kwindi, nindi yejima nayileki. Oh, wukwiñilila heno. Mwani. Chachiwahi mwani. Eh mwani. Mulotalenu mwani. Mumukanda waNzambi anatukanishi kusompesha muntu chakubula kusambila kwila ñahi? Kumutiya mukanwa kindi yomweni. Chiña wutiyi mukanwa kamukwenu, wiluki yuma yekala munka mumuchima windi. Kulonda chikukwashiku eyi kumwiluka, wutweshi kwiluka neyi kama ni muntu washindamena hani chuma ñana. Hichunatweshi wo kwinza nawutachika kuhosha netu, eyi wukaya mukaluña, eyi wukaya mukaluña, eyi wukaya mukaluña, eyi wukaya mukaluña. A, a. Chiña wusambili kutiya muntu yuma yekala munka, wuyesekeji namukanda wanyi waNzambi. Neyi munakuhosha idi mwaya mukanda, chalala dimu. Ilaña neyi nakuhosha yitoñojoka yindi, owu muntu naluwañani. Tudi hamu mwani? Okay. Ami natoñojoki nami ona muntu, kwesekeja namukanda waNzambi nukuyileja, wukuya kudi Nzambi wanyi. Ilaña chuma chaneli chachiwahi. Namoni kutama kwanshidi jindi, nalombi kwanakena kudi Nzambi, ilaña muloña wuchidi kwoku. Tiyenu niyinki mwevulu. Niyinki mwevulu mwani. Neyi ami ninakuhosha, nikupika, hela nikukama na mwana wanyanya, wudi na yaka 10, mwanenu nawa. Mukuñila ñahi kweseka na nshimbi yechuña da Zambia? Mukunkasisa nechu. Chuma chikwikalaku, mazu anakushika ku polisi. Nkumininaku apolisi anakwinza kunu nakuñila ñahi? Nakunsenda. Chikunsendawu apolisi, chiña kwikala ni wunsahu. Neyi chalala wunsahu wudi kwoku, kwiji kudi wadiña nakukopa mwenza dehi foni, achwala ni wuna wunsahu. Ami nikuyiña wuna muloña. Okay. Dichi neyi ami anansendi dehi ku polisi, nilondelenu chachiwahi mwani, muloña iwu mwevulu kuyikwashaku. Neyi anansendi dehi ku polisi, kumadiki, kweseka na nshimbi yechuña da Zambia, hiyakasaña muntu chakubula kusambila kumusompeshaku. Kumadiki hela mukuhita kwampinji, ami nakuya nakwimena muchota chanyiloña mu court. Kulonda antañili muloña wami kweseka na nshimbi yechuña. Nechu ndi? Dichi chukuya kuna, ami chinikumona nami, o, eña, yuma yinela yatama. Hinatela kupiki mwana wanyanyaku, ami yami sanyiloña. Hinukuya kudi nsompeshi. Ndi mwani, hinukunyamuka. Hinukuya kudi nsompeshi. Nsompeshi mama nakuteleka kunu. Eyi nsompeshi, eña yami nachili chuma. Dichi ñanakeni. Nakafuntila mucheñi wanyi. Neyi enu yenu nsompeshi mweluka nshimbi yechuña da Zambia nichinasonekawu, mukuñumba nenu yaña tahindi chidiku mukunkasa chochimu? Ilaña nadanakeni. Chochimu akuñila ñahi? Chumanyi chikunkasilawu mwani? Ilaña nadanakeni. Okay. Enu munatoñojoki nenu, neyi muloña waya dehi ku court, hela nikuya kudi anvwali jindi nakudanakena akuñumba? Munakumona. Aha, o mazu yanu kenu. Akuñumba wanyi, muloña kwekala dehi nshimbi. Dikushimuna, neyi muntu munamutwali dehi kuna ku polisi, enu jejima jimwadiña nakutoñojoka ilenu ñahi? Vulamenenu. Ona muntu wuna muloña wunekali dehi mumakasa anyi? Anfulumendi. Nfulumendi dikuyileja mwakwilila naniwu muntu. Chatiyakana mwani. Dichi dinu, tiyenu mwani. Neyi munshimbi anasoneki nawu muntu wukukama na mwana wanyanya, neyi wukukeña nindi afumumu, chiña afweti 50 million. Yena kukwata mwipokotu, mudi mali añahi? 1 kwacha, 2 kwacha, 3 kwacha. Kuhana kudi nsompeshi. Nsompeshi natañi munshimbi mudi ñahi? 50 million. Ilaña yena akunona 3 kwacha hakuhana kudi nsompeshi. Enu yenu nsompeshi, mukutiya ñahi kumuchima wenu? Ikasa wunchu ndi, nati kuwaha kuna. Ikasa wunchu, kudinyi? Kudi nsompeshi, kudi chota. Ona muntu anakwila ñahi? Indi neyi ona muntu chinakumusompeshawu kutala ha TV, kudi samaheta washakama ku Chitokoloki. Wudi nawañomba amavulu, wudi nanyotoka yayivulu, wudi najindeki. Hakumutiyila ona mukwenzi luwi, anamukasi dehi. Hakulandisha motoka yindi yasweja kukeñayi, 50 million. Hakukandama mundeki yindi, hakuya ku Menja Street ku Solwezi, kuna kunsompeshelawu. Hakuleta ana mali mu envelope, hakuya kudi nsompeshi nindi, nenzi nakukwasha iwu mukwenzi. Chuma chaneli chatama. Ilaña ami, nenzi hakumufwetela 50 million yejima. Ona mukwenzi akumumba indi akumukasa, chineli anamufweteli dehi? Akumumba nechu. Chumanyi chikumumbilawu mwani? Muloña kudi wuneli ñahi? Wunamufweteli, dimu. Dichi ona mukwenzi chineli anamufweteli dehi, yena watela kwila ñahi nanona muntu wunamufweteli? Watela kudanakena wanyi kudi yena. Chulondelenu chachiwahi. Ona muntu anamufweteli dehi 50 million. Yena watela kwila ñahi kudi ona wunamufweteli 50 million? Watela kwinza kudi yena nindi, iñanakeni hachuma chineli tahindi? Neyi wamufwetela chikukwasha nikuhosha nami iñanakenenu? Tahindi, enu mukutiya kwandi enu kwinza kudi enu nami, nasakilili mwani chimunamfweteli. Tondenu chuma chimu, hadi yuma yiñahi? Hadi kudanakena ni kusakilila. So, chumanyi hakachi kaniyi yuma yiyedi yaloña ichwatela kwila, neyi anachufweteli? Kudanakena tahindi kusakilila? Kusakilila kudinyi? Kudi ona wunamfweteli nechu. Indi neyi nukuya kudi ona nsompeshi cheñi nami, iñanakeni, henohu wamfwetela dehi, chikunkwasha? Dichi natela kwila yumanyi komana? Kusakilila. Kusakilila chikufuma hanka? Muloña anamfwe... Aha. Dichi ami natoñojoki nami, kudi yuma yiyedi ichwatela kwila, neyi anachufweteli. Chakusambila, mumuchima wechu chwatela kukuhwelela. Nechu chalala muloña wami wuneli ñahi? Wunamani. Muloña kudi wunamfweteli. Okay, chachiwahi. Dichi enu mukutiya ñahi kumuchima wenu? Ona muntu yumunafweteli, neyi wukuleja antaña jindi nindi, anañumbi muloña nadanakena. Mukumutoñojoka nenu wazaluka. Nawa chalala, munana mazu indi nindi nadanakena, natwambi. Muloña chadanakenayi amumba. Netu wasambila kudanakena. Amumba. Akayi, muloña kudi nshimbi. Nshimbi nindi chiña wufweti 50 million. Chumanyi chamukasununa? 50 million yamufwetela kudi ona walandisha motoka yindi. Neyi wukwinza nakuleja antaña jindi nindi, enu akwetu, ami mwani jankuma. Neseka kudanakena akayi. Neseka kwila mukanaña akayi akasa. Ilaña waluwi wenza hakulandisha motoka yindi, diyi wunamfweteli ami mwaka nikasunuki. Ona muntu wamuchidona, diyi wunamwekeshi chalala nindi, wuna mudimu wunamuzatiluwu, walema hamujimba windi. Ilaña munjila yoyimu, antu amavulu mwituña da Zambia, tudi neyi ona muntu anafweteluwu, ilaña yena nakuya nakushimuna nindi, ami mwani nakaya mwiwulu, muloña nadanakena dehi kudinyi? Kudi Nzambi. Waputa itoñojoka. Nzambi niyena hinsompeshi. Mumukanda waNzambi nawu Nzambi hinsompeshi. Yena hatalaña hanshidiku. Etu ejima hanu itudi, mama nahosheña nindi wadiña nakusheta. Wadiña namunsañu jawujila. Ilaña kwindi yuma wela dehi ñahi? Okay. Neyi mama yuma wayileka dehi. Kwiji yina yelili kukutachika, Nzambi wayivulamena. Wayiluka. Dikushimuna, hela neyi akukasa dehi mukaleya kumbidi. Wuleka nikwiya. Neyi akwihula nawu, makombi anyi, eyi wudi ikombi wanyi. Wudi ikombi muloña weya dehi. Wudi ikombi. Ilaña Nzambi, tiyenu chambu chidimu. Wunakukeña kwanakena nshidi jetu nakujivulamena. Kulonda kabuli jekwila ñahi? Kujanuka. Dichi dinu nshidi jetu akujanakena ñahi? Talenu mwani. Enu munahosheña nenu, ona muntu wukushika muloña nadanakeni dehi nindi, e Nzambi ñanakeni nshidi jami, nahoshi nanka nakanwa kindi. Tiyenu awa mazu anakuheñesha antu. Ekala mu Bible, ilaña wena anayiheñeshi, Aroma chapter 10 na verse ya 9. Anasoneki nawu, muloña neyi wukwiteja nakanwa keyi. Munakuntiya? Neyi wukwiteja nanka nakanwa keyi. Witeji nakanwa keyi neyi di. Mwataña Lunda? Very good. Ami dichi nakeña muditañilenu aweni. Mumoni chinakuheñesha antaña jetu awa mazu aNzambi netu. Talenu kunu. Iyi Aroma chapter 10. Munayimoni netu? Tunakutaña verse inyi? 9. Tutañilenu hamu. Muloña. Muloña neyi. Neyi. Wukwiteja. Wukwiteja nakanwa keyi. Kanwa kadi? Aka. Aha, dichi dinu tiyenu. Nawu, nakanwa keyi witeji neyi di. Tiyenu. Neyi Yesu di Mwanta. Mwanta. Nakukuhwelela mumuchima weyi neyi Nzambi wamusañwili mudi afu, eyi wukwamwinewa. Nawu nakanwa keyi watela kwiteja neyi di, Yesu di Mwanta wami. Wami. Wamfwilili ami. Amujikili mwijamu, welili ñahi? Wasañukili. Ilaña awa mazu anayibalumuni nawu di, neyi wukwiteja nakanwa keyi neyi Nzambi ñanakeni nshidi jami. Nshidi jami. Dichi anasoneki kudi? Kudanakena nakukuhwelela, hohamu nda? Adi chambu. Adi chambu. Imwe anasoneki nawu kukuhwelela Yesu diyi wamwinu. Nenu wukeña neyi nshidi jeyi ajanakeni, mukuhweleli inyi? Yesu. Muloña dichi watela kumukuhwelela Yesu. Diyona wunalandishi motoka windi. Diyona wunenzi muchota nakukufwetela kudi Nzambi. Yesu wenjili hamaseki nakukufwetela nshidi jeyi jeyi. Munamoni chimunaluwañeshi, enu munakushiya ona wunakufweteli, wunakuya kuditwala eyi aweni kudi Nzambi, wunazuwi neyi hansañu yanshidi. Kukushika? Kukushika wanyi. Aha. Hakuhosha nawu, nindi, Wanta wamwiwulu niwahamaseki wejima anawunyinki. Dichi yenu mwakelishi atumbanji munyunza yejima, mwakayijimiki mwijina daTata, nidaMwana, nidaSpiritu Wajila. Mwakayitañishi kulonda ahembi yuma yejima yinayilejenu. Tiyenu, ami nidi nenu mafuku ejima nikwakakumina nyaka. Twalenu mazu kumatuña ejima, twalenu, o twalenu, nsañu yaku keña kwaMwanta Yesu, twalenu, o twalenu, o twalenu, twalenu, mazu kumatuña ejima aheseki. Mutena wakuyitoñekela ejima.